Dap bê wun bo amyi zo wui banshoq pé, ngwe ngwe nawng san yi ga sang gá yìng în sara. Oktoba 16 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang é ludang pé lé ngò Doshi Htu Ra mai shi kyo é ló bê ra nghut lé. Ahkuî wó gyo yu ra wa ludang pé gi, gyè majan yanmai Miwa mingkyo wui yàm shut hpang yên nyi é gyè yên pé lé Miwa asuya dum taû ló nhang é ludang, Tungbyu mau dum hkaû COVID-19 ana dap hui é byu 130 chyan dum jat lo é ludang, Myen gyè gumshem dap pé mai mingbyu pé lé wut sing mù sikpung pé lé byin séng nhang é wa ludang pé lé wó gyo yu ra nghut lé ó. Gyè majan lé gyuq sang é yanmai Munggu yàm Miwa mingkyo wui yàm shut hpang yên lo é gyè yên mingbyu pé lé Miwa asuya mai maukyo shut a nyi ra matú daî chin mù hkat é yanmai mingbyu pé gyuq sang é nghut lé yhumsîng é yhum wà shut dum taû ló bê hkyô wó sé yu ra. Miwa asuya mai gi gyè yên pé lé maukyo wui yàm shut a wó nyi nhang é yanmai gyè yên pé lé hkat kat é hkyô, maukyo wui má wuilang dum du wui hkyô pé hpóng lo é hkyô mingbyu rayuq daî ra. Kalang mi gaw mani Jungpa kawng dap kaw na dai hka kau de hprawng yen ai mung shawa ni hpe Miwa asuya maga hku na dai jarit hka kau de hkum sa nga mu, shachyut ma ai da. Dai majaw mi gaw ndai de wa nga tawn nga ma ai, dai shanhte gaw dai shanhte jarit gaw su sang sa gaw na matu dai hka lam ni dai mi gaw ngu nu ginhip na matu hka hkawng hka lam ni bai hpaw ai le, dai hpawt ngai hkying 7, hkying 8 daram, shana de tung ai ni shana kalang mi bai hpaw nga ai, dai mi gaw n ga sai mi gaw. Haú gyè yên pé gi Oktoba 12 nyí Myen gyè gumshem dap pé mai mingbyu pé nyi é wà hkaû myi-um mo bik hang é yanmai Miwa mingkyo wui yàm shut moka zum sai nyi mù hpang yên nyi é hkyô wó sé yu ra. Oktoba 13 nyí myín 7 hkyíng kô má lé Munggu byuha kong má MNDAA pé lé gasat é hkyô joq é yanmai majan dut mù mingbyu ra-am gi gyuq sang mù wui yàm shut radàm dum hpang yên nyi é hkyô wó sé yu ra. Hpakant hkyô Namsheng bùm má nyi nyi é Myen gyè gumshem dap Hkamaya 12 dap má wò wò é suwun pé mai haú hkyô yàm wà pé má wà byu pé lé Oktoba 15 nyí napkyó 9 hkyíng rahkyam kô má Myen gyè gumshem dap awui ayàm pé má sikpung pé lé séng nhang é hkyô wó sé yu ra. Hkalaya 12 dap má wò wò é Major Naing Zaw U mai Labang wà, Namsheng, Hkasan wà pé má wà uphkang suwun pé lé wut sing mù haú wà pé má mingbyu yhum lum hkangmó má rayhum má rayuq wut mù sikpung pé lé byin séng nhang ra matú daî to é hkyô wà byu rayuq daî ra. Hkan dan na nu hpaw ra nga, Major Naing Zaw Aung nga dai wa shi ma tsun da ai mi re, salang ni re, ukkahta ni ma tsun da ai re, ukkahta ni le, nta langai mi hta gaw langai langai hku sa dan na, dai wa san seng wa hkra gaw shing nga ai hku re nga, hkan dan na. Sikpung byin séng é hkyô lé Myen gyè gumshem dap pé jowò hkyô nyi é Namsheng bùm hkyí má hpoq hko sún yàm pé má séng nhang é hkyô wó sé yu ra. Sikpung byin séng nhang é jowò gi laî ló bê Oktoba 13 nyí myinhtâng 5 hkyíng 40 minit kô má Myen gyè gumshem dap pé bom buq manghkang dut laî ló é jowò nghut é yanmai mingbyu pé lé dingsang byin séng nhang é hkyô wó sé yu ra. Tungbyu mau dum hkaû Oktoba 14 nyí COVID-19 ana yanmai asak shi hui é byu myi yuq é, ana dap hui é byu 100 yuq chyan dum jat lo é hkyô Myen gyè gumshem dap pé wangzan hkyô é sub hkringmang rung mai shi kyo to ra. Oktoba 14 nyí ranyí má za Tungbyu mau dum má ana jep myang é byu japan gi 138 yuq nghut mù, ana yanmai asak shi hui é byu myi yuq gi Mugong má rayuq, Munyin má í yuq, Manje má rayuq nghut é hkyô wó sé yu ra. Ana jep myang é jowò gi Myitkyina má 23 yuq, Mugong má 22 yuq, Chihpwi má 18 yuq, Munyin má 17 yuq, Manmo má 17 yuq, Manje má 12 yuq, Danai má 10 yuq, Putau má shit yuq, Waimo má hkyuq yuq, Shwegu má sum yuq, Hpakant má rayuq, Machangboq má rayuq nghut é hkyô hkringmang rung mai shi kyo to ra. Septemba lo hkyap bê Oktoba 14 nyí gi ro Tungbyu mau dum hkaû ana jep myang é byu gi 7,000 chyan nghut é má asak shi hui é byu gi 20 yuq nghut é hkyô wó sé yu ra. Myen mingdan má gi Oktoba 14 nyí ana jep myang é byu banshoq 1,514 yuq nghut mù, ahkuî jé shoq nghut lé ana jep myang é byu gi 474,317 yuq nghut mù asak shi hui é byu gi 18,255 yuq nghut bê hkyô wó sé yu ra.